Cila. Mabe malawan ya, akhirnya. Bola, oke. Kenapa? Be cila, be cila? Be cila, be cila? Be cila? Mate dou lah, cina, dou mate ya. Mate dou setan. Hah? Dou. Dou mate ya. Dou, berapa tuh? Berapa tuh? Tapi nomor 1. Be? Tapi nomor 1. Pak, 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 Pak. Bawa, serah, serah. Tapi nomor 1. Dou mate. Dou mate. Dou mate ya. Dou mate, fati dua. Itu tuh, memang satu. Ayo, tiada lagi. Akil anu ni, Cok. Laki koce. Koce, koce. De, me de, de. Dou mate, de. Dou mate. Oi. Yo. Dou mate. Yo. Ngambil koce. Lain mate. Ake, ake, koce, ake, koce. Be La Koce, nggomi? Ada Koce. Mai, mai, mai. Itu, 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 itu. Atau, atau. De. Sor maru. Ede La Koce, La Koce re. Lain, be la anu? Fatu. Fatu. Fatu, tetap Fatu. Fatu. Enggak saya, enggak tahu saya, Om. Woi. Nanti di kantor. Enggak tahu. Iya, iya. Itu tuh. Motor ini, motor, Pak, Pak, Pak. Polisi re, polisi maja. Halo. Depi. Depi. Dah. Nggomi wara sama pintu ni. Normal. Canda, so. Terus cowok tuh. Pintu tiara canda. Cowok. Mate dou. Mate dou lah kok. Nah, anae. Lain, lain, lain. Ciko. Ciko. Mada doho, ma ba au we, Ciko ya. Lele kanu. Mana? Iya, Fanan. Di meja, di meja. Irae. Cila na. Fanan poan. Be ku ambil HP na ni, be HP kanto'i na ke ni ana. Be ku HP ba de. Be ku HP Ciko? HP orang. Honda na? Saru maru nggempe la siwe wali re, ma kadua. Be La Putra? Nggomi Putra? Itu, itu. Setan, gitu. Nggomi cou? Hah? Tuh, tuh, Pak, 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 Pak. Saya dan Cou nggomi ngaramu? Tuh ni. Cou ngaramu? Tuh, tuh, tuh. Hah? Cou ngaramu? Woi, tuh. Baru nak, baru nak. Enggak, baru nak, baru nak. Mana Pak Leon? Itu mana itu? Nggempe, kalau foto si cila. Cila panam. Cila panam. Oh, mate dou ka lako e. Ita doho e dou ma tua re. Tiap kau ma ana dohom nggempe angi ndoho. Au ku peran ita doho dou ma tua e? Apa yang umi? Dom yang doho. Mai, mai, mai. Mai, mai. Mai. Apa, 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 apa? Apa, apa, apa? Apa sih ya? Apa, apa sih ya? Apa, apa? Berapa kami? Oi. Nih. Apa yang umi apa cou? Hah? Wah, ini poin kau. Mai. Una lami tado. Sambil to ilo si wegere. Hah? Kontrol ana ita doho re ni. Mai. Besok be La Putra. Nah. Tipa, tipa. Apa, Bro? Apa, apa? Coba. Lampa, bi, suruh. Satu, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Warun. Hei, ana foto video. Laina jurnalis, laina audio. Ada nggak, ada nggak? Tapi. Mantap, Bang. Begitu, Bang, jalan. Ya, makasih ya. Siap, siap. Tuh, Bang, siap.